Iuriak lu da esiomete ikece idwe kotoma osomero loko Kaberamaido SS kes da apotu kopedosi aipejokin ikece idwe kotoma aiboisit na inyalinyalere iboro lu egitigita kanuka da aitolomun aiŋic na egitigita kanuka da aanyun aijen na da ejaatatar kesi. Ido isisiak ice kwape nat Regin Ado nepepe kede Brian Epioru kes da apotu kopedosi aitodikin ikec iuriak epone lo ejaar akwan naka itwet arai ma akiro nu kotoma kosodi da akojo ibon esaltus toma. And sacrum is here. And here is femur. Then this one is tibia, then fibula. And this one. Sodi Ronald Angel ŋes da abu kopedo aitodikin iuriak ebe iboro lu egitigita kes da epedorete kes ainyal kosodi aitolomun iboro ice lu da eyaunete arai bo ajokisio arai bo iboro lu erokok kama ejai da itwet. Akwanyo ma mano obedo bala di, e punda obedo ni akokwanyo. Obedo bala mano obedo mo. Mano ni arie. Ako yaga mani yale na mara. Sarah Akelo, adiopet kotoma osisiak naka esomero kalo loko Kaberamaido Senior Secondary School, ŋes da abu kopedo aitodikin iuriak epone da lo da inyalinyalere iboro lu egitigita kosodi da aijul eriagi loka da itwet. Abu da ŋes kitodik arokisio nu ikamanara kede da acuti akinyeta nu da eminatar ice iuriak arai bo ituŋa aisutanar kede kosodete akec akwan aijula cepak araut da na areŋan. Oko kumuni, itieko gin duon juonyo, karatin moro amio del komin ca bedo dinyo, dinyo wang, itieko neko giwuon kede paralyze ca. Na itieko neko yaro kui, kano di tok, okui, kano di tok, okui, kano di tok inyo, itieko neko karatin aruma otieko kede ca mio del komin bedo wang, itieko neko, itieko loko, itimo elokonyo, itieko doko yoyom, en amo timi emoye kame udalie ber. Iuriak ekaulo naka da isisiauna akiro nu ikote ka nu kotoma olaboratory, kesi da apotu kopedosi aimaniman esomero kosodete airereor apol ne da ejai alosit akonye. Iuriak kes da apotu kocamutu da ebe ekapakina kes aigaŋ esomero loko Kaberamaido SS kanuka da aanyun ebe epedori apolor kede aitojokar ake asioman. Michael Onyinge, TV East, ko Kaberamaido District.